เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตกลงก็พักเบรกเนาะ พักเบรกกำนึ่ง นั่งมึนเป็นชั่วโมงละ แล้วก็เลยพักกึ่งพักเบรก ก็ลุกเตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสายสักหน่อย แล้วก็ มาจิบน้ำลงคอ ก็มาอู้กันต่อชั่วโมงที่สองเนาะ ขณะนี้ท่านทั้งหลายกำลังฟังรายการสัพเพเหระเนอ ปากิณกะของลุงไก่แจ้ง ดำเนินรายการโดยตุลุงยองนะ มานั่งอู้นั่งจากับพี่น้องศรัทธาเฮาเนาะ บางท่านบางคนก็ตื่นมาแล้วตัวเอ้ย วันนี้เป็นวันโกนเด้อศรัทธา ผูกวันศีลนะ วันผูกนี่เป็นวันศีลใหญ่ศีลหลวงเนอะ หลวงเนอะ วันพระใหญ่ก็คือเดือนเก้าปิง เดือนเก้าปิงนี่ก็มีงานบุญหลายหลายวัดเนาะ ว่าลาว่าปีใดเดือนใด แต่เป็นปีอาทิกมาส หรือว่าเดือนแปดสองเตยนะ วันวิสาขบูชาจะมา เดือนเก้าปิงเปียนเด้อศรัทธา เดือนเก้าปิงเดือนละก็อัน แหมกำสิบปิงก็เข้าพรรษา แหมเดือนเดียวแล้วกันเนี่ยเนาะ โอ้ย สมาเวยได้ ถ้าเข้าพรรษาแล้วก็หยุดคือก่อนเนอะ ไม่ได้ไปไหนอ่ะ ไม่ได้ไปนอนแฮมแกมเมื่อตังใดอ่ะ หลวงเอ้ย อยู่กับวัดกับวา เสาะหาค้นคว้าน้ำธรรมคำสอน เตศน์น้ำเตศน์ธรรม เมื่อศรัทธาได้ฟังเนี่ยกะ ธรรมเลิงกามสังกา แต่ที่วัดพระธาตุดอยน้อยเนี่ย หลวงพ่อยกเลิกมา 2 ปีละนะ เมื่อก่อนเปิ้นก็มีคนมาฟังเตศน์ฟังธรรม แล้วก็มานอนวัดนะ กำก่อนก็มีจันหลาย มันก็เอาเข้า เอาเข้า มันน้อยไป น้อยไปอ่ะ อย่าเกรงใจเปิ้นอ่ะนะ เลยยกเลิกให้เตศน์เจ้าเอาเนาะ หลายๆวัดนะ เปิ้นก็ยังฮักษาแบบฉบับ แบบเดิมๆ แบบเก่าโบราณ แลงมาเปิ้นก็ฟังเตศน์ฟังธรรมนะ ฟังตุ๊ปีแก้ว ตุ๊ปีแก้วหรือสมุสะอาดนี่นะ เปิ้นอยู่วัดกุมารบุญนะ กุมารนี่สันทรายว่าดอยสะเก็ดฮะ เปิ้นว่ากะคุณไปนอนวัดนี่เป็นร้อยว่าซะนะ ว่าศีลเข้าหัวสาออกหัวสานะ พี่น้องไตเปิ้นมาเข้าวัดเข้าวาหนัก โอ้ ตุ๊พระก็มีหลายอ่ะนะ เนี่ยศรัทธาญาติโยม แล้วมันไปค่อนเป็นทีพิธีนะ สำวัดสำวาเปิ้นก็อยู่ตุนเดียวอ่ะนะ ตุนเดียว หมากันทำเจ็ดโต แมวทำแปดโต ตกโตแล้วนกกาแกมันต้องนับอ่ะ มันถึงมาอยู่ด้วยเฮา เนี่ยศรัทธาญาติโยมเนาะ โดยการทานุบำรุงไปละวัดละวาเนอ ไปวัดไปวาสาเข้าจังหัน ตุ๊พระก็เติมหลาย เอาปิ่นโตไปเถาหนึ่งก็เปลอะเปิดเต๋ออะ หลวงเอ้ย เอาแกงเห็ดถอบไปเห นะ เห็ดถอบนี่ก็มันไปแอ่วตามกาดตามลีม เดี๋ยวนี้ขึ้นมาแล้วกะฮะ มาทางวัดแล้วกะ ระวังไอ้โม่งดำจะบุกวัดอ่ะ เห็ดถอบมันก็อย่างคุ้นในหนุ่มๆ เนี่ย อย่างถ้ำที่ตุลุงเตียนเจ้าน่ะ หนุ่มๆ มันไปเต๋อท่มตายง่ายตัวละ อันนี้ความประมาทเนาะ ศรัทธาเนาะ ฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็วันพระวันศีลเนอะ ข่าวสารงานบุญก็เดี๋ยวตุลุงธรรมประกาศ โอ้ ว่าจะเตศน์ธรรมว่าศรัทธา เอ เราบรรยายก็เอาฮะเนาะ จะสรุปธรรมเรื่องวิสุทธิญาณเนอะ ศรัทธา เสียงตุลุงไหว ออมเสียงไว้นะ ออมเสียงไว้ก่อน ออมเสียงไว้ก่อ น เตศน์ธรรมเยินเสียงนะ มันกินเสียงนะ เอาบรรยายเอาเนาะ สรุปธรรมเรื่องอย่างวิสุทธิญาณเนาะ ปิ่นมาจะได้ลองฟังพอเนาะ ตระกูลสามตระกูลเศรษฐีเนอะ เปิ้นก็ในเนื้อธรรมเปิ้นก็ว่าอี้นะ เปิ้นก็ว่ามันจะมีตระกูลเศรษฐีถึงสามตระกูลด้วยกันเนอะ สามตระกูลใหญ่ๆ มีเข้าของเงินทองสัมปติหนักหนาปาปาน ผู้ตนหนึ่งนั้นมีชื่อว่าวิกัปปติ นี่ เศรษฐีตระกูลหนึ่ง วิกัปปติ ตระกูลทุนสองนั้นมีชื่อว่าวิรัตติ ส่วนทุนสามนั้นก็มีชื่อว่าสุตวิหามักกะ นี่ ตึงเศรษฐีสามตระกูลนี่ก็มีลูกคุณละคุณ คุณละคุณ ตระกูลละคุณละคุณน่ะนะ เศรษฐีตึงสามตระกูลนี่ก็สละเข้าของเงินทอง ปิ่นต้านบ่ขาดเนอะ เล็งก่อน สละปิ่นต้านเปิ้นว่าต้านนี่คนละเส้งละหมื่นละแสนก็มีแล้วอะ เส้งคนละหมื่นละแสนก็มีแล้ว โอ้ ต้านกฐินกะเส้งเป็นหมื่นเป็นแสนกะเนี่ยเนาะ ซ้ำก็เอาหื้อลูกคนละโกด คนละโกด ดูซะได้ โกดนี่หนักเหลือล้านนะ เอาว่าโกดหนักแล้ว ถึงก้านตื้ออยู่ครับ ว่าตื้อหนักได้หมดอะ พระเจ้าเก่าตื้อนะกันเนาะ ก็เอาหื้อลูกคนละโกด คนละโกด หน่วยสิบล้าน หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน ล้านแล้วก็มาโกด โกดแล้วก็มาตื้อนะ ลูกก็ได้คนละโกด คนละโกด ถึงสามขกูลนี่นะ ก็ปากันไปทำบุญทำตานบ่ขาดสายเนอะ แล้วก็ปากันไปกระทำบาป โอ้ มันมาด้วยกัน บาปกับบุญได้ แล้วตระกูลเศรษฐีถึงสามนั่นก็ไปกระทำบาปหนักเหลือหลายว่ะ เขาปากันไปเล่นจู้สู่ผัวเมียแห่งตานผู้อื่น แล้วก็ไปลักเอาข้าวของ คือมีจ้างม้างัวควาย โห ก็รวยแล้ว อย่าไปลักของเปิ้นอยู่เนาะ ในธรรมนี่นะ อันนี้ว่าตามในธรรมนะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกินเป็นอาหาร จูวันจูวัน ตึงผู้หญิงผู้จาย ดูนะ ส่วนว่าผู้หญิงนั้นนะ เป็นเมียเปิ้นนั่นนะ ก็ไปลักเล่นจู้สู่ผัวเมียกับตานผู้อื่นเนี่ย เล่นจู้จากผัวเมียตน เขาก็ปากันกระทำบาปมากนักหนา ก็แล้วว่าตายไปแล้ว จ่าโยมพิบาลว่ะ ก็มามัดเอาเขาไปจู้คนคน ลางพองก็ฮ้องออกปาก ฮ้องออกปากตาไป ลางพองก็ไห้ตาเหลือก ไห้เล่ร่อนตาเหลือกว่ะ ลางพองก็ฮ้องปิ้นดั่งงัวปิ้นดั่งควาย ก็มีแหละในธรรมนะ จ่าโยมพิบาลก็เอาเจิกมามัดไปจู้คนคนหันแหละ กันว่าถึงวันถนเจ็ดก็มาถามข่าถามตีนะ ถามเข่นถามตีทุกวันทุกวันบ่ขาด จ่าโยมพิบาลก็มาบอกว่า สูเขาอยู่ในเมืองคุณปุณเมื่อก่อนได้กระทำบาปมากนักหนา สูเขากระทำอย่างใด กูหากฮู้ กูหากหัน จู้ประการ โห อันเฮาทำเนี่ย เปิ้นก็หันเหมือนกันเนาะ จ่าโยมพิบาลนี่นะ เมื่อก่อนสูได้รับศีล ป้อยไปกระทำบาปอันจาเนี่ย ในขณะนั้นก็เปรตทั้งหลายนั้นที่เปิ้นมัดไปตกท่านอยู่ในห้องอบาย ในขณะนั้นก็ยังมีตนบุญ เจ้าตนบุญตนหนึ่ง มีนามว่ามหาเถรเตปะมะไลยตนหนึ่ง ก็มาหันเขากระทำอันบ่จอบ แล้วก็พระเสด็จไปปุ้นน่ะ ไปถามเขาที่เมืองมรณหกว่า เหตุใดสูเขาทั้งหลาย จึงได้มาทะลงทุกข์อยู่ในห้องอบายนี้จา เนี่ย ฝูงเปรตทั้งหลายก็ตอบว่า เมื่อข้าเขาอยู่ในเมืองคุณเมื่อก่อน ก็ได้เล่นจู้จากผัวเมียตนนี่นะ ได้ไปลักเอาข้าวของเงินทอง มีจ้างม้างัวควาย มีจ้างม้างัวควายไอ้เนี่ย มาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตาย ได้รับสินจ้างว่ะ รับจ้างฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหื้อตาย ตั้งแต่ปาณาติบาตไปถึงสุราและก็อุจจาปุ้นแลว่ะ โอ้ ผู้ข้าทั้งหลายก็เลยมาทะลงทุกข์อยู่ที่ในอบาย ที่เนาะห้องนรกนี่เนอะ เห็นนะ ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอ หื้อท่านมหาเถรเตปะมะไลยเนี่ยนะ ตนประเสริฐกว่านางลาทั้งหลาย ขอจุ่งได้ปากัน ขอจุ่งได้ไปบอกลูกบอกหลานที่อยู่ในแห่งห้องเมืองคุณ หื้อเขาได้หยาดน้ำไม้ตานมาหาพองเตอะนี่นะ ส่วนว่ามหาเถรเตปะมะไลย กันว่าได้รับคำสั่งอย่างอั้นแล้วก็เลยมาบอกหื้อกับลูกหลานตานเต้า ว่า โอ้ สูเขาทั้งหลายเหย จุ่งปากันกระทำบุญหื้อตาน หยาดน้ำไปหาป่อแม่ญาติกาแห่งสูเตอะว่ะ ป่อแม่พี่น้องแห่งสูเนี่ย ไปปิ้นเปรตทุกขเวทนาอยู่ในนรกปุ้นแหละ เตปะมะไลยก็ว่าบอกอย่างอี้แล้วก็หายวับไปกับตาเอานั่น ตั้งแต่หันมาในปุตตะหมู่วงศาพี่น้องลูกหลานทั้งหลาย เขาก็ทำบุญไปเสียเงินคำสองโกดกันดู โอ้ สองโกด ก็ปากันกระทำบุญหื้อตานหยาดน้ำฮักษาศีลกินตานไป แต่ว่าตานเศรษฐีก็ยังป้นจากนรกเตอแลว่า ทำไปถึงสองโกดยังได้ป้นเตอนะ ในขณะยามนั้นก็ยังมีพระอรหันตาตนหนึ่งเนอะนะ ตานก็มาเล็งหันเขากระทำบุญหื้อตาน ปิ้นหนักปิ้นหนาไปหายังป่อยังแม่เขาเสียเงินไปถึงสองโกดดังอั้น ป่อแม่แห่งเขาก็ยังป้นนะ ป่อแม่แห่งสูได้กระทำกรรมอันบ่ จอบ สูกันตานไปเก้าโกด 10 โกดกว่าตาม หากจะปิ้นของตานของสูนั่นแหละเนี่ย แต่ก็ยังบ่ถึงป่อถึงแม่สูสักเตื้อสักน้อยเตอแหละอยู่ว่า ยามนั้นหมู่เขาทั้งหลายลูกหลานก็เลยถามพระอรหันตาว่า ขอเจ้ากูนี่ปิ้นตนบุญ ขอเจ้ากูจุ่งสำแดงยังกองศีลกองธรรมหื้อผู้ข้าทั้งหลายได้หายสงสัยแด่เตอะนะ พระอรหันตาก็เลยบอกว่า สูเจ้าทั้งหลายจุ่งไปสำนักแห่งพระพุทธเจ้าเนอะ ไปขอเปิ้น ไปถามเปิ้นว่า เปิ้นก็จะบอกหื้อปิ้นหยังปิ้นหยัง หลังจากนั้นหมู่ลูกหลานทั้งหลายเขาก็ไปสำนักพระพุทธเจ้า ไปไหว้สา ภันเต ภควา ข้าแด่พระพุทธเจ้า ป่อแม่แห่งข้าเขาทั้งหลายเนี่ย เหตุได้จึงไปตกนรกปุ้น ก่อนนั้นจำก่อนก็กินแต๊ตานแต๊ โอ๊ย มีในหมื่น ตานปิ้นแสนปิ้นโกดนี่นะเนาะ ป่อแม่แห่งข้าทั้งหลายก็ยังได้ทำบุญหนักหนาปาปาน ยังบ่ได้ป้นไปเกิดจานี่นะ ขอพระพุทธเจ้าจุ่งแสดงยังบุพกรรมวิบากหื้อผู้ข้าทั้งหลายได้ฟังแด่เตอะอี้นะ ในขณะยามนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยแสดงว่า แต่ก่อนป่อแม่ของสู เจ้าทั้งหลายนี่ได้กระทำกรรมอันบ่จอบ ปิ้นบาปมากนักหนา สูเจ้าทั้งหลายจุ่งได้ ส่วนผู้สูเจ้าทั้งหลาย ดูรานางทั้งหลายเหย สูเจ้าทั้งหลายจุ่งได้สร้างปิตกะจาดกเนอะ หื้อตานธรรมเนอะนะ เขาก็ถามธรรมว่าจะตานธรรมหยัง มาลัยโผด มหาวิบาก หรือว่านิพพานสูตรนะ ปัจจัยธรรมที่จะสูจะตานนี่ก็เอาธรรมจื้อว่าวิสุทธิยาเนี่ย วิสุทธิยานี่ปิ้นตานเนอะเตอะอี้นะ โอ้ เขา ก็มากานตกแต่งห้างดาตาน แต้มเขียนขอพระพุทธเจ้า แต้มเขียนยังธรรมวิสุทธิยาแล้วก็เอามาตกแต่งดา ยังไปตันแล้วนี่ ยังไปตันแล้วนี่ หนานหลวงเปิ้นบอกว่ายำแล้วเตอ กำลังตกแต่งห้างดาตาน ปรากฏว่าคืนวันนั้นนี่ เปรตป่อเปรตแม่ญาติกาวงศาทั้งหลายนี่ โดยอานิสงส์ในการจัดตานธรรมวิสุทธิยา เขาก็ป้น จากอันปิ้นเปตวิสัยผีเปรตทั้งหลาย กลับกลายไปเกิดปิ้นเทวบุตรเทวดานี่ กลายไปเกิดปิ้นเทวบุตรเทวดานะ แสดงแปลงยังไปตันแล้วก็คือแล้วเตอนะ อันนี้ปิ้นในใจความเนาะ เนื้อหาสาระใจความในธรรมวิสุทธิยาเนาะ แล้วมาเล่าปิ้นตอนปิ้นตอนไป ศรัทธาจะติดก็ออมเสียงไว้ก่อน วันพูกก็ก้อยสอดธรรมป่อหนานปั๋นอินมาดพองก้า แม่กิมลั งพองก้า ธรรมตุ๊ปี้สมเพชร ปัญญาโน วัดป่าไผ่บ่อทองก้า ธรรมตุ๊อุ๊ยกันนี่ หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธัมโม โอ้ ก็ยังมีธรรมหลายอยู่ เฮาต้องหลับอ่ะ คืนแล้วมันปิ๊กเดิ๊กล้ำไปนะ 3 ทุ่มปลายไปลุกวัดปากล่องมาเนาะ มาถึงก็อาบน้ำ อาบน้ำก็หลับอ่ะ แล้วก็มาตื่นเจ้าตวยเนาะ ศรั ทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็วันนี้ก็เอานำธรรมคำสอนมาเล่าสู่จู้กันฟัง บางเตื้อบางที ตุ๊ลุงก็เล่าในเนื้อธรรมพอง เอาธรรมบรรยายมาเตดพอง กำได้ค้นคว้าที่ไหนแต่กำมาในคติธรรมในอินเทอร์เน็ตมี ก็เอาธรรมบรรยายสะอัน แบบธรรมบรรย าย ณ โอกาสบัดนี้อีกเนาะ มันได้เปิงหูว่าเนาะนี่นะ เดี๋ยวอันนี้เฮาแม่ต่อมข้ามหื้อกำกันเนาะ พี่น้องจากบ้านป่าซางหน้อย คติสัจธรรมเกยว่าแล้วก็เนี่ยเนาะ ก็เอาลงมาว่ากำ มันก็คติเตือนใจดีนะ ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนี่ยนะ สัจธรรม เมื่อเวลาว่าเฮาตอนมา เจ้าก็มาคนเดียว นี่สองคนก็มีลอ อยู่มีสองคนโตะ ก็มันเกิดแฝดอ่ะ เมื่อเจ้ามานะก็มาคนเดียว และตอนไปเจ้าก็ต้องไปคนเดียว ก็คือหมายความว่าไป ก็เฮาไปคนเดียว เวลาว่าเฮาล้มหายตายจากไปเนาะ ไปป่าจ้าป่าเหี้ยวก็ไปคนเดียวนั่นแหละ ไปคนเดียว เพราะว่าหยัง เพราะว่าลูกก็บ่ไปตวยเฮา เมียก็บ่ไปตวยเฮา เฮาไป เฮาก็ไปคนเดียวนั่นเนาะ ป่าไม้ชายเขียว เลี้ยวไม่เห็นใคร และตอนมานี่เฮาอ่อนแอโด ก็อ่อนแอกับมันจางช่วยเหลืออย่างนี้ให้อย่างเดียวนะ เกิดมาเฮาก็อ่อนแอ ยำได้การ ยำได้เตียวไต่อย่างเตอ ตอนไปเหรอ ตอนไปเจ้าก็อ่อนแอเหมือนกัน อ่อนแอเหมือนกันเนาะ ศรัทธา โอ้ มานี่ไปหันเนอะ ไปหันคนเฒ่า นะ อุ้ยอาวุโส แต่แม่อุ้ยเอื้อย หมื่นแสน แม่อุ้ยเอื้อยนี่เปิ้นอยู่ไฮดุงบุนนะ ปุดต้มว่าเปิ้นมาตาน เปิ้นมาสรงน้ำธาตุ อายุ 102 ปีโยม โอ้ เปิ้นก็ยังลืมตุลุงอยู่เนาะ มาตักตายอยู่เนี่ย ลูกหลานเปิ้นเอามาที่วัดปากล่องหั่นนะ เปิ้นอยู่ไฮดุงบุ แม่อุ้ยเอื้อย หมื่นแสน แต่ก่อนเนี่ยเปิ้นเป็นกูกันไปกินไปตานกับเจ้าแม่เตรียมตานนะเชียงใหม่ เจ้าแม่เตรียมตานเปิ้นก็ย้ายไปอยู่ด้วยลูกเปิ้นทางเชียงใหม่ไปแล้วกันเนาะ แม่อุ้ยเอื้อยนี่ โอ้ เปิ้นแข็งแรงอยู่นี่ หูตาดีอยู่ แม่จันนะ อุ้ยหมอนจันนั่นแหละเนาะ ที่ตาไหม้อะแด้ ตาไหม้ที่เปิ้นก็อายุ 102 ปีเหมือนกันเนาะ พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดียังมาสัมภาษณ์อยู่เนี่ย เปิ้นจะมาสัมภาษณ์ วันนั้นนี่เปิ้นมีงานที่วัดพระธาตุดอยน้อยเนาะ หลวงพ่อเปิ้นได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภออีกอะ ตั้งครูบาอาจารย์มหาเถระก็มา แม่อุ้ยหมอน หมอนจันทร์อะเนาะ อายุ 102 ปีก็มาเนาะ เปิ้นแนะนำว่าอันนี้ 102 ปีแล้วนะ โอ้ หลวงพ่อใหญ่มาสัมภาษณ์เลย เอา เมื่อไปแล้วเจ้าก็ไปอ่อนแอ เมื่อตอนมาเหรอ เมื่อตอนเฮามาก็เฮาก็มีเงินมีทองมาสักบาท เพราะว่าเมื่อเจ้ามา ตอนมานี่เจ้าก็บ่มีเงินมีเข้าของเงินทองมา ตอนเฮามานะ บ่มีเงินเข้าของมาให้มากมาย บ่มีเลยนะ และตอนไปเหรอ ตอนไปเจ้าก็บ่มีเงินบ่มีทองเข้าของหยังไปเลย มาโตเปล่าก็ไปโต เปล่าอี้นะ มีคำกลอนที่ตุลุงว่าเป็นประจำก่อนเข้ารายการ เปิ้นว่า เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกฉะไหนเอี้ย มามือเปล่าแล้วจะเอาอะไรไป เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา เอามามือเปล่าก็ไปมือเปล่า หลงเหลือไว้แต่คุณงามความดี บุญกุศลนั่นแหละติดสอยห้อยตามเฮาไปเนาะ เปิ้นว่าตอนเจ้าอาบน้ำครั้งแรกนะ มีคนอาบหื้อเจ้า แต่ขนาดเป็นละอ่อนโล เป็นอาน้อย เปิ้นว่านะ ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ พ่อแม่ก็อาบน้ำ เอาน้ำอุ่นมาอาบหื้อป้องกันนี่นะ แล้วตอนเจ้าไป ตอนเจ้าอาบน้ำครั้งสุดท้าย ก็มีคนอาบหื้อเจ้าเนี่ย คนอาบหื้อเฮานั่นก็คือเปิ้นเอาน้ำเปล่าซะดา เปิ้นเอาน้ำเปล่าล้างหน้า นั่นถือว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์เนอะ เอามาล้างหน้า ล้างตา ก่อนที่ก่อนจะยกขึ้นบน บนเมน หรือว่าบนเชิงตะกอนเนี่ยเนาะ อันนี้อาบน้ำครั้งสุดท้าย แล้วก็นี่คือสัจธรรมของความจริงของชีวิตนี่ แต่กันเนาะ เป็นความจริงของชีวิตนะ แล้วทำไมมนุษย์เฮาจึงมี เต็มไปด้วยหยัง ความอาฆาตพยาบาทมาดร้าย อิจฉาริษยากัน เกลียดชังกัน ขุ่นเคืองกันวะนะ ขุ่นเคืองหยิ่งทะนง โลภเนี่ย โลภะ โทสะ โมหะ มันเป็นอย่างนั้น ศรัทธา แล้วก็เป็นคนที่หันแก่ตัวมากมา ยขนาดนั้น ทำไมถึงเป็นคนเห็นแก่ตัวมากมายขนาดนั้น ทำไมกัน แน่ ในเมื่อว่าเฮาตายก็เอาหยังไปได้สักอย่าง เข้าของเงินคำสัมปติที่เฮาหิหามาไว้ ตกเป็นของแก้วมาลุนหมด อย่างตุลุงเคยว่าเป็นประจ ำ ซ้ำเตยยกตัวอย่างง่ายๆ แปลงหอแปลงเฮือนนี่เสียงเป็นล้าน ลองเฮาหมดลมหายใจ ปอโน้ เฮือนเฮาแปลงแต๊ๆ เป็นล้าน เขายืมเฮาอยู่ หามลุงนอนกะลางบ่ กะลางกลางโขงบ่นะ ในที่สุดก็ไปส่งตึกสุสานป่าช้า เนี่ย นี่สัจธรรมเนาะ ศรัทธาเนาะ ไปที่สุสานป่าช้า สักวันจะเอาอันปรุงสังขารนะ สวดปรุงสังขารมาเนาะ มาว่า เดี๋ยวนี้ว่าแต่เสียงบ่ค่อยดีเถอะ เพราะตอนที่เฮาต้องจากไป เฮาก็จะเอาอะไรไปบ่ได้หยัง บ่ได้เอาไปหยังติดตัวเลย มีแต่ ไม่ได้เอาไปอะไรอย่างเดียวเลย และมีแต่บาปกับบุญเท่านั้น นี่ มีแต่บุญกับบาปเท่านั้นที่จะติดตัวเฮาไป เมื่อเฮาสู่ภพใหม่ สู่ภพใหม่นะ ฉะนั้น ฉะนั้นอย่าได้ประมาทนะ เปิ้นว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ก่อนที่เปิ้นจะเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ย บทสุดท้ายที่เปิ้นสอนไว้ เปิ้นสั่งไว้ พระองค์ได้ตรัสสอนไว้ว่า จงอย่าประมาท แน่ มาลุงให้อย่าประมาทเนี่ยนะ อย่าประมาทในชีวิต ว่าจะยืนยาว นี่ โอ้ มันตายง่ายตัวแลเนอะ อีนะ อย่าประมาทในชีวิต แล้วก็อย่าประมาทในวัย ว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่ โธ่ ง่ายตัวแลเนอะ อันนี้ยังหนุ่มยังสาวอยู่นะ เฒ่าว่าแก่ว่า มาถึงคราวมันไปเหมือนกันหมดอะเนาะ บางคนก็ได้ 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี เนี่ย ป้อยตายไปก็มี บางปองก็เป็นอย่างฟ้าแมบยามเดียวก็มีแหละ นี่ ความตายก็มีผู้อาจห้ามได้ แม้องค์พระเงาไทยสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยังดับขันธปรินิพพานสู่นิพพาน นี่ มีไผจะอยู่ก้ำฟ้าเนาะ อย่าประมาทในวัยยังหนุ่มยังสาว นี่ อย่าประมาทในสุขภาพ ว่า โอ้ ยังแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่ พละกำลังเฮายังมีหนักอยู่ อีนะ อันนี้ก็ประมาทได้หมดนะ อย่าประมาทในเวลาว่ายัง เหลือหลายเกินจะกล่าว โอ้ เวลาเหลือหลายอยู่แล้ว อีนะ อย่าประมาทในธรรมะ เนี่ย และก็บุญกุศลว่า เอาไว้หันก่อน บ่ตานเตอ อีนะ เอาไว้หันก่อน บ่ตานเตอ เอาไว้วันหลังก่อน นี่นะ ไผก็ต๋ามกันตั้งตนอยู่ในความบ่ประมาทนี่เนาะ ไผก็ต๋ามที่ยังว่าตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท บุคคลคนนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตคุ้มค่าที่สุด เนี่ย ที่คุ้มค่าที่สุดเนอะ ส่วนว่าไผก็ต๋ามที่ประมาท พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า เป็นผู้ที่ตายไปแล้วครึ่งตัว ไปประมาทในโลกเนอะ แล้วก็คำถามสำคัญที่สุด ที่เราจะต้องถามตัวเองก่อนที่จะจากโลกใบนี้ไปนี่นะ ก็คือท่าน ได้เตรียมพร้อม เตรียมตัวพร้อมให้พร้อมแล้วหรือยัง แต่เตรียมตัวก็ต่อการจะจากลาโลกนี้ไปแล้วหรือยัง แน่ จากโลกนี้ไปก็คือว่าเฮา ก่อนที่เฮาจะไปก็ว่า สร้างธรรมเมียนบทเนี่ยก็ฮะ เตรียมตัวก่อนตาย โอ้โห แต่ เตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนเดินตาง ว่าเปิ้นว่านะ เฮาเกียมแล้วหรือยัง ว่า อันนี้คือท่านได้เตรียมหื้อพร้อมในการที่จะจากลาโลกบัดนี้ไปตังหน้าหรือยัง มาแต่ตัวเปล่าแล้ว ก็จะไปแต่ตัวเปล่า ตายแล้ว เอาอะหยังไปบ่ได้เลย ตายแล้วก็ไปไหน ตายแล้วเฮาไปไหน คนเฮาเกิดมาแล้วทำไม เกิดมาแล้วสร้างบุญไหม อี้นะ จงอย่าประมาทในการใช้ชีวิตเลย เปิ้นเขียนสุดท้าย ทิ้งท้ายว่า สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การทำบุญหื้อธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง แน่ จบ สาธุ ขอบคุณแม่ต๋อมคำเนอะ บ้านป่าซางน้อย ส่งเข้าประกวดนะ ก็เข้าท่าดีนะ สาธุ บางเทื่อก็ซ้ำเก่าซ้ำใหม่ไปพ่องเอ้ยนะเนาะ สาธุ เอาละเนาะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงขอประกาศข่าวสารงานบุญสักหน่อย ตี้ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้น เปิ้นส่งตังเฟซตังไลน์มาพ่องเอ้ยนะเนาะ ข่าวสารงานบุญ ก็คือในวันที่ 27-28 มิถุนายนนี้เปิ้นจะมีการตั้งธรรมหลวง เทศน์ธรรมมหาเวสสันดรจาดก ณ ที่วัดแม่โป่งเด้อ อำเภอดอยสะเก็ด อันนี้ก็เอาอันจากตุ๊ลุงแดงมาเนาะ ที่วัดแม่โป่งนี่ดอยสะเก็ดนะ วันที่ 27-28 แต่เทศน์ธรรมมหาจาติเวสสันดรจาดก แล้วก็วันที่ 29 นี่เป็นวันประเพณีสรงน้ำธาตุเปิ้นนี่นะ อันนี้ฟังข้อมูลจากอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์นะ งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ วัดตุ๊อุ้ยนะ บุญปัน ปุญญธรรมโม ก็ไปกินไปตานกับเปิ้นนะ แล้วก็วันที่ 1 เนอะ วันที่ 1 กรกฎาก็ไปร่วมกินร่วมตาน ร่วมสรงน้ำพระธาตุประจำปีเนอะ ที่วัดกู่งูลื่น วัดกู่งูลื่นนี่ก็ตั้งอยู่ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซางเนอะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระอธิการประสบโชค วิสุทธิธารี ตัวปีหนึ่งเฮานี่ เปิ้นก็จะจัดกู้ปีกู้ปี ก็เปิ้นจะมีพระมัจฉากาชาด แล้วก็มีการละเล่นต่าง ๆ มหรสพเนาะ ที่วัดกู่งูลื่นนะ พี่น้องบ้านสันเจริญ แต่คือแล้วก็ปะพ่อหลวงนั้นหยุดเลย ไปเนอะทุกลงเนอะ ไปกินไปตานด้วยกันเนอะ ก็จะไปอยู่ที่ 1 เนาะ 1 มิถุน 1 กรกฎา แล้ววันที่ 2 ก็ไปปะกันที่วัดมงคลวรารามล่องเคยกวาวเนอะ วัดล่องเคยกวาว ก็เปิ้นจะมีสรงน้ำพระธาตุครูบาอุ่นเมือง คุเนสโก และเปิ้นจะยกจ้อฟ้าเอกวิหารหลวงด้วยเนอะ โต้เปิ้นไปแห่กันตึงวันตึงวันเนี่ย ปีนั้นฝน ปีนั้นยังก็ฝนดีอะ ทางตุ๊ปีนครเขาเนอะ เปิ้นจะมี วันที่ 2 นะฮะ วันที่ 2 นั่นก็มีแข่งกลองโหลงด้วยเนอะ ต้นตำรับตั้งแต่มงคลวรารามล่องเคยกวาวไปแข่งกลองโหลง แล้วมีซอวันคำ แล้วก็เมื่อคืนก็มีย้อนยุคชูเมเกอร์ อันนี้ที่วัดล่องเคยกวาวเนอะ ทำงานหนึ่งก็ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย 13-14 มิถุนายน น้ำดิบหลวงตาตุ่มแล้วไปแล้ว เอาวันที่ 25 ถึง 29 เนอะ 25 26 27 28 29 5 วัน 5 คืน เปิ้นจะมีงานสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็งานปอยหลวงพร้อมกันไปเลยที่วัดพระธาตุดอยหล่อเนอะ ใกล้ๆกับวัดพระธาตุดอยน้อยเนี่ยนะ เริ่มงานตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 29 นะ มีมวย 2 คืนเกิน แล้วก็พบกับลิเกนะ มีเกแสดงให้ผ่อด้วย มีย้อนยุคอย่างอีกอะเนาะ เปิ้นหลิ้นตังลุ่มแม่น้ำหิมน้ำปิงไป ฉะนั้นก็ไปกินไปตานกันเนอะ 25 ถึง 29 งานปอยหลวง แล้วก็ประเพณีสรงน้ำพระธาตุที่วัด พระธาตุดอยหล่อนะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระอธิการจิต อนาลโยเนอะ ไปกินไปตานด้วยกัน แล้วก็มีหลายๆวัดเนอะ วันที่ 28-29 นี่ก็วัดสาลีเตโตย วัดของหลวงพ่อท่านพระครูกัลยาณธรรมนิวิทย์ หลวงพ่อเสา คำ ครูบาเสาคำเนอะ วัดหลวงสาลีเตนะ ก็วันเดียวกัน แล้วก็มีวัดพระนอนม่อนช้าง วัดน้ำบ่อหลวงวนาราม นี่หลายตี้หลายตางเนอะ เอา แล้วก็ 18-19 โอ้ แล้วไปแล้ว ปากล่องป่าบุก แล้วไปเมื่อคืนแล้ว แล้วก็ห้วยปันจ้อยก็ลืมมาว่าแล้วกะนะ 19 20 21 นี่ มิถุนาก็งานสรงน้ำพระธาตุวัดอรุณวิทยาวาสห้วยปันจ้อย แล้วก็วัดหลวงสะหลีจอมตองด้วยเนอะ เปิ้นจะมีวันเดียวกัน ก็ไปสละสลงสรงน้ำกันนะ วัดพระธาตุ ดอย วัดพระธาตุสะหลีจอมตอง แล้วก็วัดอรุณวิทยาวาสห้วยปันจ้อย ในเมตตาธรรมท่านพระครูมงคลวิทยาคม ตุ๊ลุงธรรมเขาเนอะ เปิ้นมีอีเก้ตวย มีย้อนยุค มีหนังของเวียงการโปรโมชั่น มี มหรสพหลายอย่าง ต้นตำรับเนอะ เก่าแก่เนอะ อันประเพณีนะ เก่าแก่นะ แก่ตั้งแต่ตุ๊ลุงเป็นละอ่อนอะ แล้วเกิดอะกะ เนาะ เมินแล้วน่ะ แล้วก็ที่วัดบ้านหวายนะ ตะปิลินก็พูดได้เนาะ เปิ้นก็วันเดือนเก้าปิงเหมือนกันนี่เนาะ โปรดมาตั้งวัดพาณิชย์สิทธิการามไป เนาะ แล้วต่อไป งานต่อไปนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย 7 กรกฎาคม อันนี้เป็นงานส่วนรวมคืนสีขาว บ่ใจ้คืนสีขาว เปิ้นจะมีการหล่อเตียนประจำปีเด้อ เปิ้นจะหล่อกันที่วัดม่อนจอมธรรม พระธาตุม่อนจอม ม่อนจอมทองเด้อ พระธาตุม่อนจอมทอง อำเภอเวียงป่าเป้า ของครูบาดอย วัดของครูบาดอย พระครูปฏิภาณธรรมทิน วันนั้นก็เข้าร่วมประชุมด้วยเปิ้นเนาะ เปิ้นจะหล่อเตียนประจำปีก็วันที่ 7 กรกฎาคมเนอะ ศรัทธาใผจะไปก็เกียมรถเกียมลาเกียมคนเกียม เกียมกันไว้เนาะ สำหรับวันที่ 7 นะ 7 กรกฎาคมเดือนหน้าเนี่ยเนาะ เหลือทำหลายวันอยู่นะ หล่อเตียนเรียบร้อยแล้ว เฮาจะไปตานวันที่ 23 24 25 สิงหา ปุ้นไป อันเมืองว่าอีสานบ่เนาะ ก็เกียมเนอะ เกียมโตเนอะ ศรัทธาญาติโยมนะ อันนี้ก็ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ประธานคลื่นสีขาว พร้อมด้วยครูบาอาจารย์ก็จะไปรวมตัวกันเนอะ หล่อเตียนกันที่วัดพระธาตุม่อนจอมทองนะ เวียงป่าเป้า แล้วก็วันที่ 4 ที่ 5 กรกฎาคมเนาะ เดือนเก้าดับก็หาได้ งานประเพณีส่งน้ำพระธาตุ และก็อนุสาวรีย์ของครูบาเจ้า ชินานุวัตร หรือว่าครูบาคำมูล วัดตุนพึงเนอะ ตุนพึงหนองหล่อง เวียงหนองหล่องนะ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครู ท่านพระมหาธีรพันธ์ธีรกิติ ประเรียนธรรมเก้าประโยค เจ้าคณะตำบลหนองหล่อง เจ้าอาวาสวัดตุนพึงนะ ดูเหมือนวันที่ 2 เนี่ยเปิ้นจะหล่อ หล่อรูปเหมือนของครูบาด้วยนะ แล้วก็เปิ้นจะไปสมโภชเปิ้นก็ 5 กรกฎาคมเนาะ ที่วัดตุนพึงเนอะ เปิ้นจะไปปะอภินันสอนกันนำแล้วเนาะ วัดกู่งูลือเนอะ ประกาศไปแล้ว อันนี้เป็นใบนิมนต์เนอะ มีสืบชะตาโลงด้วยเนอะ วัดกู่งูลือนะ สืบชะตาโลงด้วย แล้วก็อันนี้วัด ประเพณีส่งน้ำและฉลองตราตั้ง เจ้าคณะตำบลสันติสุข โอ้ อาจารย์ท่านพระครูวรธรรมนาถเนอะ วันที่ 22 เนอะ 22 มิถุนายนนะฮะ ก็ 21 22 ก็งานส่งน้ำพระธาตุด้วย ฉลองตราตั้งเจ้าคณะตำบลด้วย สืบชะตาโลงด้วย ส่งน้ำพระธาตุด้วยเนาะ ที่วัดหนองเหงเนอะ ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อ ในวันที่ 21 22 21 ก็ทำบุญทักษิณานุปทาน 22 ก็สืบชะตาโลง แสดงมุทิตาจิต เจ้าคณะตำบลใหม่เนาะ พระครูวรธรรมมานาถ เวลาเก้าโมงครึ่งเนอะนะ ตุลุงก็ไปอยู่นะ แล้วก็งานต่อไป 29 มิถุนาเนอะ ก็วันศีลเนี่ยกันเนาะ ไปด้วยนะ 29 มิถุนา ก็ได้ยินหลวงพ่อเปิ้นกล่าว ก็เลยกล่าวถึงเปิ้นเนาะ เปิ้นจะมีส่งน้ำเนอะ พระเจ้าละแข่ง แล้วก็ครูบาเจ้าศรีวิชัย ส่งน้ำองค์พระลา พระเจ้าละแข่งเนอะ ที่วัดพระบาท พระพุทธบาทอุดม ในวันที่ 29 มิถุนาเด้อ ที่เมืองฝางปุ้นนะ ฝากประกาศให้พี่น้องเมืองฝางด้วย ตามหลวงพ่อเปิ้นประกาศไปนะ ก็ประกาศไปนะ แล้วก็วันที่ 22 เหมือนกันเด้อ 22 มิถุนาก็ตังคณะคลื่นสีขาวเหมือนกัน เปิ้นก็จะไป ตานผ้าป่าที่วัดบรรพตสถิตเนอะ ที่จังหวัดลำปาง เป็นการตอดผ้าป่า ช่วยเหลือโรงเรียนขนาดเล็กเนอะ ของอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตาปัญโยนะ วันที่ 22 เวลาบ่ายสองโมงเองกันเนาะ 22 มิถุนาเนอะ ที่วัดบรรพตสถิต นะ ก็ไปกินไปตานรวมกันเนอะ ถึงวันนี้เปิ้นก็ธรรมยาตรา เดินเพื่อการกุศล เดินนั้นธุดงค์นะ ก็สนับสนุนกันไปนะ อันนี้วัดมงคลวราราม อันนี้เป็นใบนิมนต์เนาะ เจ้าตุลุงเขียน เอา ทำงานนี่ก็วัดปงรู เนอะ ปงรูตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง เปิ้นจะมีงานส่งน้ำพระธาตุประจำปีในวันที่ 8 เนอะ 8 กรกฎา ก็ไปรวมสาระสลงส่งน้ำกัน พระอธิการถาวร ถาวโร หลวงพี่เบิ้ม เปิ้นก็ฝากประกาศมาเนาะ ในวันที่ 8 เนอะ ที่วัดปงรู สุดท้ายหั้นนะ ก็หาตอนนั้นมาก็เฮาก็จะมีการเข้าพรรษากันแล้วนี่ แล้วก็ 13 ทางกำลังปอยหลวงเนอะ 13 กรกฎา เปิ้นก็จะมีสมาคมคนพิการทางสายตา เปิ้นจะมาหล่อเตียนที่วัดพระธาตุดอยหล่อเนอะ พระสงฆ์เก้ารูปเจริญชัยมงคลคาถา แล้วก็คณะแห่ตามด้วยนะ ก็อันนี้ปุ้น 13 กรกฎาคมเนาะ อันนี้ก็ปิ้นข่าวสารงานบุญหื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟังกัน ก็ใกล้ที่ไหนก็ไป ที่หั้นมีก็ไป มีก็บ่ปิ้นหยัง ไอ้โลกเนาะ เปิ้นก็บ่ใจ้บังคับเนาะ การเงินการทองบ่าเดี๋ยวนี้ก็อิดนักแก่นะ ว่าเปิ้นว่าโตนะเด้ ต้านก็เฮา ต้านเฮาแต่ได้ จะไปหื้อมันนั้นนักลำไป แต่ไปหื้อมันอ่อนลำไป เอาแต่ได้ เอามอกพอหายพอดีเนาะ บ่ได้เบียดเบียนตกเก่า เขาของเงินคำบ่าเดี๋ยวก็หาเข็ม ก็ตุลุงก็ว่ากัน เข้าพรรษาก็หยุดกึกก่อนเนอะ บ่ได้ไปตางใดอ่ะ อยู่กับวัดกับวาเนาะ บ่ได้ไปโคจร วันนี้ก็กะว่าจะไปปุ้นนะ ไปวัดหนองเงิกเนอะ โดยตุลุงก็ได้รับสายโทรศัพท์ ว.13 มาจากท่านพระอาจารย์อนาลัย อนาลโย ต้านเจ้าวัดวัดหนองเงิก ว่าตุลุงว่างเมื่อใดก็ขอมาจ่วยกันเนอะ อีนะ วันนี้ก็ว่าว่างแล้วนะ กินข้าวง่ายแล้ว ฉันเจ้าแล้วก็จะไปอยู่ไปใจพอเปิ้นนะ ที่วัดหนองเงิกเนาะ งานพระราชทานเพลิงศพตุลุงวอนนี่ เปิ้นมีราชทินนามพระครูอุปถัมภ์นั่นเนี่ยนะ ลืมจื่อไปละนะ เปิ้นเป็นพระครูเนอะ เปิ้นเป็นพระลูกวัดนะ อายุเปิ้น 79 ปีว่ะ ดูศรัทธาญาติโยม ตุลุงก็ฮู้จักเปิ้น เปิ้นก็เคยฮู้จักตุลุง ตัวเนี่ย อุเดีย อุเดีย เปิ้นจังว่าเอ้นะ โอ้ อุเดีย อุเดีย เปิ้นว่าตุลุงอุดีว่ะ ไปปะกันตามงานต่างๆ ตุลุงวอนเนาะ น้ำเกิดหินเกิดเปิ้นก็อยู่บ้านหนองเงิกหั้นเนาะนะ แล้วเปิ้นจะพระราชทานเพลิงศพเลยนะ วันที่ 23 เด้อโยมเด้อ 23 นี่เปิ้นหมายความว่าเปิ้นจะพระราชทานเพลิงศพเลยนะ พออันมันจะเตอเข้าพรรษาทั้งหมดเอ้ยนะ ก็ตกลงปรงใจคณะสงฆ์ แล้วคณะญาติพี่น้องเปิ้นก็หื้อเปิ้นแล้วไป เปิ้นไปสวรรค์แล้วเนาะ ในวันที่ 23 นี่เปิ้นจะเป็นวันพระราชทานเพลิงศพ ตุลุงก็จะได้ไปวันนี้ไปวันหนึ่งเนาะ แล้วก็วันที่ 22 แล้วงานจากวัดหนองเหง แล้วก็ภาคตอนบ่ายก็จะไปอยู่ไปใจตามกำเลยนะ แล้ววันที่ 23 ซอบจ่วยเปิ้นเนี่ย ซอบจ่วยเปิ้นที่เปิ้นงานเขาดำครูบาอาจารย์เนี่ยเนาะ ไปเอามือศรัทธาญาติโยม เหมือนกันหมดอ่ะ เฮาก็ตึงจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ตายปิ้นเหม็นเน่าเนอะ ศรัทธาญาติโยมจะไปละจะไปขวาง บ่ว่าคุณบ้าน บ่ว่าคุณวัด ก็จ่วยกันไป คุณเฮานี่มันก็ตึงเอี้ยะเนาะ หมายความว่าเฮาไปเอามือเอาวัน ครูบาตุนเฒ่าตุนแก่ตุนหนึ่ง แต่ก่อนนี่อยู่ตั้งเนี่ย อำเภอดอยหล่อเนี่ย เปิ้นก็ เปิ้นเป็นมหาเถระ เพราะว่าตุลูกตุหลานเปิ้นเก็บเงินเก็บทองกัน เปิ้นก็ ตุอุ๋ยขอหอมให้หมื่นหน่อยเนาะ เวลาตุอุ๋ยได้เสี้ยงบุญไปก็ขอตุลูกตุหลานช่วยจัดการกำเนอ โอ้ เปิ้นจ้างอู้ขอ เวลาเปิ้นละสังขารไป โอ้ ซุมซาหามโหกัน จ่วยกัน เปิ้นนึกมาละมาขวางเนาะ ศรัทธาญาติโยม เพราะว่าคนบ้านคนวัด ขนาดพม่าเนาะ สูมาเด้อ เจ้าเมียนมาเปิ้นมาตายเมืองไทย เฮายังจัดงานศพเปิ้น เปิ้นจัดดีเนาะ อันนี้เป็นศพครูบาอาจารย์ ไผจะหับอันใดให้ก็ตามเนาะ หับสังกา ไปเปิดโฮงตานกา อี้นะ ก็ไปกะ ไปปิ้นสัง อย่างว่าเนี่ย ไปหัน โอ้ย พี่น้องปากร่องเปิ้นปิ้นกันหอ เปิ้นมีอันโฮงตาน โฮงตานก็หลายโฮง โฮงตานลาบก็มีว่ะ ปุดโธ่ โฮงตานเห็ดถอบก็มีอะ เออ โฮงตานลาบ ว่ามันนิมนต์ตุลุงไปจับไปเนาะ ไปปันปอนโฮงตานลาบ อายมันมาต้องหูดังปุรู้น้ำลายปุหอ มันใจเหมือนอะไร คือว่ามันหอมแขวนเว้ย โฮงตานลาบ เมื่ออันนั้นก็ไป ก็ไปวัดเนี่ยก็ใหม่หนองหอยอ่ะ นั่นซ้ำบ่โทษ ที่เก่าใหม่หมื่นอ่ะ มันจะมีกุฏิ ท่าน สท.อัมไพ ก็เขาถึงว่ามีกุฏิเองนะ ประมาณนะ ก็อันนั้นเนาะ ยังมีทำหลายวัดหลายวาหลายงานอยู่เนอะ ศรัทธา ที่เราจะได้ไปรวมบุญกุศลกินทานโดยกัน ลูกนี่ไปทำเดือนเดียวจะเข้าวัสสาแล้วเนาะ เข้าวัสสาก็หยุดกึกอย่างตุลุงว่าน่ะนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ต่อไปตุลุงก็จะขอตักตังลายสักหน่อยเนาะ ตักตังลายก็มีอยู่ คุณละวัฒน์ มณฑาทิพย์ 57 เนี่ย อันนี้ก็เหล่าเป้า โยมเกษณีเนอ ก็ตักมาตังลาย แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ พี่น้องหนองผาขาวหลายปีงนี่นะ แม่สีทร ชัยประการ เนี่ย อันนี้เปิ้นอยู่ชัยประการ ยงยุทธ มณีวัน อันนี้อยู่ปุ้นนะ บ่อแฮ้วลำปางนะ ฟังอยู่เนอตุลุง นี่นะ โยมพิสมัยก็จากนังแลลำปางเหมือนกันเนอะ ต่อจากหันก็พี่อ้ายใต้หัวเนาะ บรรจง กันทวงศ์นะ ฟังอยู่เนอะตุลุง นี่นะ แม่แดง อัมพร บุญมาปะ หรือว่าแม่แดง อยู่แตนดอกไม้ ฟังอยู่เจ้า แล้วก็มีนิกร ทรายน้อย นิกร ทรายน้อยก็ฟังอยู่หนองล่อง ฟังอยู่เนอะตุลุง กำลังใจครับ โอ้ ยินดีนะ อารีจากตุ่นเปาสันกำแพง แม่ครูธัญญาจาก ก ศน. จังหวัดเชียงใหม่ พงษ์ตั้งมั่น ตุปีหน่อยเนอ วัดป่ายางเนอ พระผู้ดูแลครูบาไพจิตรนะ โยมยุพิน หอมมาลา ปีน้อย ฟังจากแม่หยวกเนอะ แม่หยวกก็ชัดเจนดี ฟังจากคืนฝายหินนะ บุญส่ง จากลำปางเนี่ย ไหว้สานะครับเด้อ แม่สุทัศน์ ดีมูล อันนี้มาจากแสนพรหมทุ่งปี แล้วก็ตุปีชาจากวัดป่าตาลเนอะ ป่าตาลก็บ้านแซมนะ เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย เจ้าอาวาสวัดป่าตาล ลูกศิษย์ลูกหาของครูบาจร จันทรังสี แล้วก็เอิ้นไปตังปอครูเด้อ ปอครูสุทัศน์ กันทวังนะ ปอครูนี่เปิ้นปิ้นปอจานโล ปิ้นปอจานโตย ต่อจากหันก็มีแม่นีจากตาตุ่มเนอะ แม่นีนี่ก็อยู่ตาตุ่มน่ะ โอ้ ตุอุ้ยเฮาก็มาเนอะ หลวงปู่ครูบาดอย ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเนอะ อันเป็นตุอุ้ย หรือว่าเจ้าอาวาสวัดพระบาทม่อนจอมผอ สถานที่เฮาจะไปอันหล่อเตียนเนี่ยกันนะหลวงเนอะ เฮาจะหล่อเตียนนะที่หันนะ หลวงปู่ก็โทรมาเอิ้น ตักมาตังลายหื้อกำลังใจ ฟังอยู่เนอ ตุลูกตุหลานนี่นะเนาะ ต้องขอขอบคุณครับหลวงปู่ตวยเนอ ก็จะไปช่วยการช่วยงานกะวันนั้นเนาะ วันที่ 7 เนอ 7 ในศรัทธาญาติโยมเนอ ปากัน จะไปนอนกันก็มี วันที่ 7 กรกฎาเนาะ เอาละ ตักตังลาย สายก็เข้ามาติ๊กๆ ก็ต้องเปิดสายนะ เช็คคืนเช็คสายสักหน่อยเนาะ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ตุลุงยอม อันนี้เขียนกลอนสดๆ เลย กำลังเขียนเจ้านี่นะเจ้า ต่อตุลุงที่ ฮู้วันตายนะเจ้า วันนี้โจกดีได้ยินไก่ขัน ได้หันตะวันกับเปิ้นเนอเจ้า วันพูกบ่แน่ พ่อแม่แก่เฒ่า วันเจ้าจักหันตะวัน ถ้าหากเป็นกรรมมันตวยมาตัน บ่หันตะวันกับเปิ้นเนอเจ้า ถ้าถึงคราวตาย ยิงชายหนุ่มเฒ่า เป็นละอ่อนเจ้า มันก็ยังตาย จักตายตอนเจ้า หรือตายยามงาย บ่ฮู้จะตายยามใด เนอเจ้า อยู่บ้านดีๆ ยิงชายหนุ่มเฒ่า ปากันไปเจ้าตายอิสราเอล อันนี้แล้วนะ เปิ้นว่ากำเวนไปอิสราเอลเลย ตายกันเจ้า กำยองวันละกำเนอเจ้า กำว่านั่งมึนเนอเจ้า ภาษาไทยแปลว่านั่งนาน จำคำหนึ่ง เจ้า กำว่าเข็มเนี่ยเจ้า หาเข็ม ภาษาไทยแปลว่าหายากนะเจ้า ไหว้สาเจ้า เอาสายต่อไป เจริญปอน ไหว้สาเจ้า มีบุญวันเนอ ฟังตรง แม่ เจ้า เอา ฟองคำ ทิพย์แก้ว แม่ฟองคำ ทิพย์แก้วเนาะ เจ้า เออ ชัดเจนดี ยินดีนะแม่ เออ ชัดเจนเจ้า เออ สาธุ สาธุ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เจ้าตุลุง แม่วันบ้านกอกเนอะ โอ้ แม่วันบ้านกอกเนาะ ฟังชัดเจนดีเนาะ เออ เป็นจะดีนะตุลุง เออ ดีละ ฟังไป ฟังไป ไปฟังพระครูต่อนี่แหมเนาะ ยินดีแม่วันเนอะ เออ สาธุ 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 เออ บุญ ไปดีแล้วเนาะ เออ ปกติกะ ตามอัตภาพ เจริญปอน นมัสการเจ้า ตุลุง เจริญพร ชัดเจนดีเนาะ เออ ชัดเจนดีละ เออ ฟังชัดเจน เอามาเลย ดีแล้ว ดีแล้ว เจริญปอน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง แม่พิมพ์เนาะ เจ้า ป่าแดด ฟังตุลุง ป่าแดด มึงป่าเจ้า ชัดเจนดี ชัดเจน ชัดเจน ยินดีเนอะ แม่พิมพ์เนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ 089 9556506 เจริญปอน รีบถ่อรีบพาย ตลาดจะวาย สายบัวจะเน่า นมัสการเจ้าตุลุง ฟังอยู่เนอะเจ้า หลังกาดแม่สาว แม่อายเนาะ ยินดีเนอะ ชัดเจนดีเนาะ ครับ โอ้ การงานก็มีนัก เออ ดี ใครอยู่ใครจะกำได้ เออ สาธุ สาธุ ประกาศโดยครูบาอาจารย์เลยเหรอ ตุลุงแต่ได้ไปหน่อยเดียวนะครับ ไม่ได้ไปหลาย เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุลุง ฟังตุลุงอยู่เนอะ ลูกสาวคุ้มตะวันเนาะ เป็นกำลังใจตุลุงเน โอ้ ยินดีอ่ะ ยินดีอ่ะ วันนี้ฝนจะตกกันว่าเนอะ โอ้ ตอนนี้ว่าแดดเหรอ ตกนักนะ เออ สาธุ เจ้า สาธุ วันจันทร์เจ้า เอิ้นเปิ้นตังหลวงพ่อมานิดด้วยเนอะ หลวงพ่อมานิดฟังอยู่เนาะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุลุง แม่สีทอนใส่ประการเนาะ เจ้า เออ ดีแล้ว ดีแล้ว เจ้า ขนาดอุดมดังดีละ ชัดเจนดีเจ้า ชัดเจนเนาะ ตุปีเลินบนเฝ้าฮะเนาะ เจ้า ยินดีเนอะ สาธุ สาธุ 0899556506 มีทั้งก่อ ก็เดี๋ยวก็ฟังอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะ ฮะ แล้วถ้าต่อจากตุลุงเนี่ยนะ วันพุธตุลุงก็มาเข้ารายการแถมเนาะ พวกก็ตอนเช้าดังเดิมก็จะได้เสาะหาธรรมะเทศน์กำสังกายเนาะ ให้กับศรัทธาญาติโยมได้ฟังกัน ฟังเปิ้นพอง เฮาก็ฟังเปิ้นพองนะ เอาสายสุดท้าย เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุงน้อง เออ อันนี้แม่อมรเนาะ แม่สมบูรณ์ โอ้ ผิดพลาดแน่ แม่สมบูรณ์จากอันลำปางเนาะ เจ้า บ้านไร่ศิลาทอง เออ บ้านไร่ศิลาทอง เออ ดีแล้ว ดีแล้ว ฟังชัดเจนแล้วนะแม่เนาะ ชัดเจนเจ้า ดี เจ้า สาธุ เสียงเหมือนนั่นแม่เนี่ย แม่อมร ทาดอยขัง บุญ เปิ้นบุญมานี่ เจริญปอน กราบนมัสการ โอ้ มาแล้ว สายบุญ สายบุญ เปิ้นหานี่จับบ่ได้นะ ปากซอย หกจานกินเหล้าเนี่ย น้ำลายปุ๊เนาะ ว่าตลกตอนเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวฟังแล้วมันม่วนนะ ก็ที่ว่าอย่าโทรว่ากูกับวันเฮยเนาะ โทรมาตัวเองทีหลัง เอ่ยจื้อเอ่ยนามก็ขอว่าคือสถานโทรไว้ก่อน แต่ถ้า เปิ้นอู้มันสายมาทาก็เลยกดหาทางเจ้าอะ โอ้ ทางเจ้าเราติดต่อติดตามกันแล้วอันเนาะ ก็ได้อย่าสวดมนต์ไหว้พระอย่าตีละครั้งนั้นเนอะ โอ้ ดีแล้วกะ ดี แล้วกะ โอ้ หน้าบุญ กราบไหว้สา กราบไหว้สาครับ ไหว้สาครับ ครับ หลวงพ่อว่าน้ำลายปู เอ้ย ว่าความจริงผมจะมักจะตื่นอันลาเป็นสามเมื่อคืนหมอผมได้เนาะ เอาละนะ ขออนุญาตกันเนอะ ยกหูก่อนเนาะ ผู้ก็โทรมาใหม่นะหลวงเนอะ ว่านี่มันต้าเตอ ว่านี่มันต้าเตอ เดี๋ยวมันจะล้ำเวลาเนาะ ท่านพระครูเปิ้นมารอถ่า จุดีมีใจเหมือนกันจุคนจุตันเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สิทธัง นะโม พุทธายะ สิทธัง นะโม พุทธายะ สิทธัง นะรูด โมถอน พุทถอด ธารุด ยะตกสาหาย นะรูด โมถอน พุทถอด ธารุด ยะตกสาหาย นะรูด โมถอน พุทถอด ธารุด ยะตกสาหาย